Thai sgang thaoha era khrip media rao suphaiyarao khe khlim daladu. Odehe dinini program la jini general meeting cum get together. Jini 15 nombor Remaidi Miyungma Daogah jadirao buthu siang khamlaiba songlaiba. Ulibaha jini Hasao, Hawar, Dembra, Dijuwa khrip haphaini jini central committee gimsa inform khlailai dada phailaihi jini mojang siklai khamlaiba. Ode jini khamlaibani karon jakha jing Maibang habo ora Stone House ha Ranachandi temple ha jini statue khe gaikha. Skabo jini background history musi rebya khobani jing background history gaima foundation stone background history dengma ode jang discussion khlailaiba. Odehe ora waterfall habo Miyungma Daogah waterfall siri kha. Skabo jini ora habo background history bo giri ulibani ora habo jing background history deng dada foundation stone khlaima Miyungma Daogah waterfall Umrangso habo. Ode si meeting habo discussion khlailaiba. Odehe jini jadini chronicle background la ang nisini rikha. Era media rao sgang rikha. Jini chronicle background hala bire skala jingla Ramai daojen yaba lujen yaba. Jini traditional dress khe first time daojen dada Sengyung Daogah jang jukhu jaojenba. Jukhu bani dara disa oramsang jenba. Odehe nojayabani jising baha jukhu baha Ramai gain dada first time record khlaiba jini Remaidi Miyung Daogah. Bo bire Ramai daojenba skade Bodo rajani sawa Jenglang mandir khe nai dada bo Ramai daojen hi lujen hi bo Remaidi Miyungma Daogah thihi saoba. Miyungma Daogah ni ortho jade miyung la jini elephant odehe buni bisik buni hoha thaiyaba baryaba buni hoha thaihi barhi jini jadi Miyungma Daogah thihi bumu rijaoba. Daogah ni ortho la daojaojenirao lujaojenirao. Ulibani somai ha jing mijama skabo japhudukho daojama skabo japhudukho. Buni somai ha jini buma bsai jang bumu khorjaobani, bsai jang bumu khorjaohi ang khe midung ji nadung ji dathi thiba thijaohi bo subung jayaba matlab nagrai mogongrai msang subung jayaba phir se miyung jara da bo thanglaba. Odehe buni bisik se dehi juhi Ramai daoba Ramai dao dada buni bumu jaba Remaidi Miyung Daogah. Buma miyung bani jadi rijaoba Miyungma Daogah. Jini jadi ni introduction khe jing rilaba. Olbani jing Remaidi Miyungma Daogah thihi saoba. Jini Dottor jabukha 15 nombor. Odehe four Daogah clans hala jing number one of the four Daogah clan. Number one. Four Daogah clan hala jini number one. Odehe Ramai daohi jadi khamba jini jadi. Ode gibin la gibin grao la jini meeting hala uli dong dao ya. Jing general meeting isade ibun bariya discussion meeting khlaiba odehe makham bo sansi buthu siya jajirao thu se jilaima ode ja get together bo deng. Ode jila ili ning sainla ka sain didi mojang siklai ning lailangkha. Ode gibin grao la nadi sima jina hala khrip bo jadi la selai langladu. Herba na herba haplangladu. Chikabo duha susila jini jadirao nala musi complain giri hapko hapaya usibo. Jingla jadi gra jadi na radao thoyaba Daogah haning jing radao thoyaba se. Ode 42 jilik nila jilik hala jingla radao thojai ning dongladu. Chikabo Daogah bihabo jing ning radao thoyaba jadi mulukha. Jini jadi Remaidi Miyungma Daogah Ramai daojen yaba jadi ode jang jadi masimagen thangno phaidao jala inadu jini obani jing bo khamlai laba. Odehe jini jadi ni introduction ni jing reply kha ode jingla Rani dol. Jing de Rani dol, Rani dol, Rani jadi jing. Police nix manang joba juthai. Person khe sala Daglai 2026 ni dini July badaini 19 July sala dini Haisbari besai sala jing dini Hawar, Hasao, Dembra jing butu sangera ani mani jadi jang jing dini basu mayung da khrep jang khamlaiba sala nisi khe jing dini sansimam jingba nadi skala Sangha jini gidema je amo Joshri campaign na. Joseph Kemprai, bo 2015 ha bo president song jokbani yaona, jing ili khusi yaoli khusi ni mani andara jing bo sathu jai khusi tahi phaiba. Sala dini jing president gadain jing dini songphinba, boha kisa jing ili program bo sasa dengba, kisa jilaimani bo, sala eraha khrip bo hamsining, era khamyarao siba hamsining, khana laikha meeting khe, ar ha gajaimung phaiyarao bo phaiba, bo hamsining gari ja, sophai laikha, wa thangphinba bo bisa hamsining thangphinna se, han gede phang, hamjaoma khasaomani sine, khana la.